Шоччисян луннэзӧ Пешнигортын «59 фестивалей 59-го региона» нима проектлӧн рамкаэз пыр чулӧтчис праздник, кӧдӧ посвятитісӧ коми-пермяккезлӧн национальнӧй юанлӧ. Ассяма мероприятие йылісь репортаж видзӧтӧ одзлань. «Быгья ырӧшок — сьӧлӧмлӧ ёрток». Эттшӧм ним увтын чулӧтчис коми-пермяккезлӧн медрадейтана юанлӧ посвятитӧм медодзза фестиваль. Ӧксьылісӧ сы вылӧ нія, кин радейтӧны юны ырӧш, да нія, киннэз кужӧны сійӧ керны. Менӧ вообще некин эз веӧт, ме учӧтсянь ырӧшсӧ кера. Потому что семьяыс миян ӧддьӧн ыджыт вӧі, кӧр мийӧ быдмимӧ. Мамӧ мунас сенокосвӧ, миянӧс тшӧктас ырӧш керны, нянь тшӧктас кӧтны. Вот миян сія вӧі работа челядьнянын. Праздник мунӧм коста Мария Степановна мыччаліс быдӧс ӧксьӧм йӧзлӧ ырӧш керӧм сьӧрті мастер-класс. Кыдз торйӧтчис инька, эта уджыс абу сьӧкыт, но видзӧ ас пытшкас кынымкӧ секрет. Сідз, например, горын пӧжӧм ырӧшыс петас чӧскытжык, нежели сія, кӧда пӧжсис духовкаын. Кӧр соровтан, пондан керны сійӧ квассӧ, чтоб сійӧ ковӧ неӧтпырись пидзыравыштны, пуктыны бӧр кастрюлькаас, и сія сэк квасыс воӧ чӧскытжык и быгьяжык. Праздниклӧн организаторрез торйӧтчисӧ, мый нылӧн шӧр моггез коласын вӧлісӧ коми-пермяккезлӧн национальнӧй юанлӧн популяризация, а сідзжӧ мам культура зорӧтӧм. Проектлӧн автор сувтӧтіс одзас эшӧ ӧтік тӧдчана мог. Я сама очень люблю квас, а когда бабушки не стало, вроде как и кваса не стало, и в долгие годы вот выносилась эта идея научиться готовить этот квас. Ну и потом вот только и поэтому от себя хотелось самой научиться, и вот через проект вот это вот моя мечта реализовалась. Кудымкарскӧй районісь деревняэзын олӧны зарниа да кужись киа отир. Некин эз локтӧ праздник вылӧ прос киэзӧн. Гӧссезӧс потшуйтісӧ виа блиннэзӧн да шаньгаэзӧн. Но а медшӧр гӧснечӧн вӧлі ырӧш, кӧда зэв бура гленитчис быдӧнныслӧ. Квасок что надо, густой, глубокий, вкусный. Я раньше пробовал уже кудымкарский квас. У меня сокурсница привозила, угощала. Она отсюда родом. Ну, тогда был немножко хмельной, то есть это было пиво кудымкарское знаменитое. Но вкус очень похож. Я думаю, что я много сегодня выпью. Быд мастерицалӧн ырӧшыс петіс ассяма. Кинлӧнкӧ сукжык, кинлӧнкӧ кизержык, кинлӧнкӧ шӧма, кинлӧнкӧ чӧскыт. Уна годдэз сьӧрна ырӧш кольччӧ коми-пермяккез понда медрадейтана юанӧн. Эд сія не только ӧддьӧн чӧскыт, но и бура отсалӧ горш косьмӧмись. Ӧддьӧн бур. И не только бур да чӧскыт, миян баббезным лӧсьӧтлӧмась ырӧшсис нельки лекарствоэз. Ассяма рецепттэзӧн миянкӧт сідзжӧ торйӧтчисӧ. Шӧмтӧм квассӧ, кӧр сія эшӧ шӧмтӧм, сійӧ пизьӧтӧны горькӧй перецӧн, и от простуды сія ӧддьӧн бур. Сійӧ юны колӧ? Сійӧ юны ковӧ, да. А вот мундаӧн сійӧ юӧны? А мундаӧн верман, с полстаканчика юны дак верман, сія жӧ горькӧй. Ырӧшлӧ посвятитӧм фестиваль сылӧн организаторрез мӧдӧны чулӧтны и одзланься годдэзӧ. Но а тавося праздниклӧн итоггез сьӧрті лоасӧ лӧсьӧтӧмӧсь диск да брошюра, кӧдна отсӧтӧн быдӧс желающӧйез вермасӧ велавны керны ырӧш. Людмила Дмитриева, Юрий Сыстеров, «Вести Кудымкар».